Sani isa machang ya gona. Amai malena mayoche, oche. Amai malena mayoche. Amai malena mayoche. Jisu na imai. Asarü kukhi nengdang, yuti dangkhidangnang ko thre thsanung ko tsü la ko le tsire. Khapchi apüm kila zeno e, ta nyi müto zaina, kümüchire tsire. Asarü Tpurü Jongpongsangla asüza khapchi, nyacho, thre maya, November, maya ba, asang, kikya, thre nya, nyathong choli le, ta adi khadana, ta tsano. Asuro cho kang tang. Lat kyo micha, e kalame tsirang, ninda, hitashi, nana kam chonaro, apikya akang, lirote, ira limi nyitara, siroli salipa limi katu tachona. Chanya nana atipa rote, o, nana malang pechang. Nguchi ata lawo tu sa nguchi dikha, singring tu. Yiso sanya napa. Yiso asang dila. Sanya ko people napa. Yang di yang sasa napa. Yuswa la. Yes napa. Officer di. Lum maya so ya kung katula. Ku bede asana. Pechala. Nagi ni binu. Chi chona. 1966 ko ito dike. Ito dina. Pala. Iri na tu sa chang chemeli. Iri maina. Iri tu ra semela. Iri te na si chang da no la. Tun je kha da kanyang si tore. Ta limi ya cha cha to na. O, kong li de, a tsa sa nguchi ko cha no, ma tsa sa nguchi ko cha no. Ta, ba. Chingi chi de ko. Lum la, ma tsa ta lum ko na. Wa lum ba ti. Ma kanyang lum ba ti. Pu na ba la pi ta o, ta iri ta ne ne la. Ti chi de. Ba. So, nana piji ko chi ba chi ya ra sam tu ha, lo yi te ko ta. Isa limi ya chai ko na sa. Na li sing la ma chong, yi ko no ma la. Ki ma la ta thun la da yo re he. Salam. Lang da ba. Ko ita. Apam ni da amwa no. Ita yusla. Executive Secretary. Ko Mission Secretary. Ko staff di. Ko lithro ba balan. Yabam maybe. Ayai. Amathera. Mayao sana matuko. Ada la, a T P nya, tamo na, a chang chi na, no rong tako. Na ni na. Ko yo wa sang la. Sa to re di. Mo yo mo yo. Ni mi yo dong pa ba na, do ro to. Tu nya ni la na. A ka yo to ku tu da, na la bang to ma chi le. Ina, a pa tu yo no mo le. Da ne. Ba ka le ni. Ni ro to. Mayu mayo, do nyu nyu ro, do la pam de, ru to ma chi de le. Iba hi, au di, chani ra di, chani la di. Iba yo ba hi, isa pam cha song ye le na hi. Tu lo. Ni na li ba, tu ya re di, sam ju ro di sa. Iba yo ba yang cha hi. Chung chung wo re na na. Iba yang tong tong ma bo yu cho la. Amu wa no ma la cha ne da, ma yu be de, to ma chi de. Ina. Iba de, yu ku di hu yo ni le. Iba. Cha song no ma dang ba, tu nya tu sa, tu ya ra di na, ma ka ping na. Mu yi ku lang ba ba ting la sa. Na ba chang wo he. Cha no ma dang wo, na chi ra chi tong wo. Ta, zeng la lam dong cha zo chang la na. Chi na sam bu ku li chi na he ba. Ta, zeng la na. Tsingrangba yu tu yoro tu ni chono makamno. Ila, tu ro ningdang. Isa, Lithro wakhala, register la khaliba zang, abi kithu anala, anyebi suroba zang. Tare khüdu lithro la, Reverend Litsase, asarü Reverend Litsase la, the public show yuzi khüdu kümüchire, sadiba yuzi zalang, turana chako, atego, ate isana, hide nago chino. Tsingrangba yu khüdu sadida kümüchire. Jacob ki maya, ara thre mela yoliba zang. Atu nührü akang, tu kangnung hütsüming, nührünü mümüdhe. Nührü akang tsü, azacha shachipa changpeba, kisa kyole, kisa kyole ko sade iche sore. Yang maroide, ange, kisa kyona, apüm la atungde tsü, kisa. Ba shang tuki, tunya tu sa, pamna. Ara la shiki, alo re na ching malam pa dile. Ara Abüdongba na shiki shona dile. Na na ka se na he, re na he, Abüdongba. Ba, asarü khyang, Abüdongba, akang lirana, ching ring chon, le na lam chon sa. Amen.